Adishatz, brave monde, e plan vienut ad aquera navèra edicion de Cara e Cara. Tà uei que perpausi descobrir actors institucionaus e culturaus e tanben artistes com Joan Francés Tisnèr. Adishatz. Adiu. Bon, Joan Francés Tisnèr, la vòsta carrièra que s'espandeish sus un temps bravament long, que n'ei quitament pas acabada, mes que'n podem fixar lo començament, que'm disètz s'ètz d'acòrd, a 54 ans, 56 ans a, qu'ei mei o mens aquò? Non, pas tant, parier. Pas tant. Qu'èi començat en 1972 e professionaument en 1980. Bon, lo vòste prumèr grop que's disèva, donc, Canicula, voilà. Lo purmèr grop reconeishut. Que n'i a avut un qui s'aperava Lo Pè en 1972, qui a hèit quauquas causas, mes vertadèrament qu'ei dab Canicula que soi lançat mediaticament, vam díser. Voilà, mediaticament, e d'alhors, donc, dus ans a, lo labèl Art Brut que tornèt editar un album dab intervistas, donc, vidèo, en bonus. Es que autalèu ad aqueth moment, quan avètz començat, en 72 e drin mei tard, avètz sentit que açò que seré lo vòste mestièr? Açò que s'ei passat meilèu drin mei tard, que, per rasons divèrsas, privadas, qu'èi hèit estudis de musica, de musica electroacustica e de direccion de còr e de composicion, e aquiu, ad aquera pausa, efectivament, qu'ei la mia causida, enfin, que s'ei impausat, qu'ei vienut tot sol, disem. N'èi pas avut l'impression de causir qué que sia, mes a partir d'aquiu, qu'ei vertat que la sola causa qui sabí vertadèrament har, qu'èra aquò. D'acòrd. Musica electroacustica e musica tradicionau, e la musica tradicionau qu'ei arribada per encontres, com se hè tostemps dens ua carrièra musicau, que son los encontres qui hèn las orientacions en mei de las envejas e l'apropriacion d'encontres dab monde. E donc la musica tradicionau que l'èi encontrada a la fac de Pau en las annadas 76, 78, pendent los estudis, qu'ei aquiu qu'èi encontrat Jacob Audouin e que a partir d'aquiu qu'avem hèit lo grop Canicula, qui a començat, pensi qu'èra en 1976 o quauquarren atau, e qui a durat dinc a 1987. Bon. Que sia los amators de rock o alavetz de folk, o, voilà, que las annadas 70 que sembla una decennia magica, se podem díser, dab çò qui's diguèt lo revival, lo reviscòl, donc, en lenga nosta. E diseretz que d'aqueth temps lo repertòri tradicionau èra accessible o que demanda pas qu'a se desvelhar, o çò qui èra un drin lo contèxte d'aqueth punt de vista? Lo mè repertòri tradicionau, lo qui m'interessava, en tot cas, ne n'èra pas accessible. Qu'o calè anar cuélher, cercar, pr'amor las manifestacions sociaus d'aqueste repertòri n'existivan pas mei. Que parli deus bals tradicionaus, de tornar trobar los sauts, qu'èra completament minoritari, los rondèus, los congòs qu'ei parier, e donc a calut har collectatge, tà har apropriacion utilitari, vam díser, te díser qu'èi besonh un tròç tà la setmana qui vien, que vau anar véder un vielh o ua vielha tà aver drin de repertòri. N'èra pas briga ua desmarcha ni etnologica ni scientifica, qu'èra just au feeling, dab tot los defauts qui podè aver, mes au mensh que's permetè d'aver drin de mascadura. I a avut un besonh de temperar, donc, aquera matèria, de la tornar estructurar, o que la calèva desliurar tau com èra? E a l'epòca n'èri pas pro clar tà la deishar com èra, e tà la bonificar com èra. E donc l'èi estandardizat, e sabetz que lo binari europèu, la tonalitat occidentau, qu'ei hèra en nosauts, vam díser, de faiçon inconscienta, e tà passar au delà que m'a calut hèra mei d'annadas. Donc, aquiu qu'èra, bon, açò que preni pr'amor qu'ei de qualitat, açò que canta faus, açò, e conerias qui adara ne harí pas briga d'aquesta faiçon. Bon. Dens lo vòste univèrs, aquiu, dens lo vòste tribalh, que vedem ua omnipreséncia vertadèra de la dança, de l'univèrs de la dança, qu'avètz parlat de sauts, qu'avètz parlat, etcetèra. Que'u declinatz a tot pip-pap dens las vòstas creacions, bon, quan ne perpausatz pas dirèctament un repertòri de bal. Donc, d'ont ven aquera relacion privilegiada, enveja de díser, dab, donc, aqueth univèrs de la dança tradicionau d'ací? Dens la mia faiçon de partatjar dab lo monde, i a duas causas. I a la forma concèrt, qu'ei de balhar a enténer, voilà. E n'ei pas un vertadèr escambi. E jo qu'èi tostemps volut conservar la foncion de dança e jo com media, com medium de dança e d'aver ua interrelacion. Quan, per exemple, hès variacions musicaus que vedes que lo monde en fàcia sollicitats, que reageishen o que disen, allez, que demandan quauquarren, açò, aquesta relacion qu'ei sonque dab la dança qui l'as. Ne l'as pas au nivèu d'un concèrt on es, medish si èi disposicions d'espectacles adara on hiqui en octofonia las personas en situacion d'enténer lo son, de partatjar, d'estar com dens la situacion de tot dia, n'ei pas totun la meisha relacion. E donc, per'mor de quò, la dança, que pensi qu'ei quauquarren que jamei n'abandonerai, aquesta relacion qui'm permet d'aver dab lo monde. Bon, aquiu que hètz allusion a la vòsta disposicion tà Sorum Borum, donc creacion a partir de l'òbra, donc, de Sergi Javaloyès, lo Sonei deu Gabe, ont, donc, ètz dispausat en cèrcle au miei, donc, deu public. Donc, aquel, qu'avètz enveja de banir l'empont en hèit? Tot, despuish 10 ans, tots los mens espectacles, los darrèrs espectacles, que n'i a quate, que son hèits dab aqueste dispositiu, en ueit punts o en quate punts, mès en tot cas, que voi hicar lo monde dens la situacion d'on son tot dia. Tot dia qu'èm atormerats de sons, de causas qui entenem aquiu, acerà, qu'avem percepcions diferentas. Si jo soi aquiu, tu qu'ès acerà, qu'èm dens la medisha pèça, mès que vam aver los medishes eveniments, mès pas lo medish sentit. E en açò que voi relativizar, vam díser, l'opinion de cadun. E cadun ditz, qu'i èri, que soi segur qu'èi entenut açò, un aut qu'i èra qu'a entenut auta causa, nat n'a rason, cadun qu'a lo son punt de vista. E jo musicaument que voi tanben díser açò, e que voi tanben díser que tot son que hè partida integranta de la mia musica e de la musica deu monde. La musica que hè partida d'un encastre sociau mei larg e qui basteish las personalitats. Los sons ací en Biarn son pas los sons en Maròc, o aus Estats Units, o a New York, n'a pas arren a veire. E que sabem qu'èm dens un endret, sia per la lenga, sia per tot açò, mès tanben per los sons. E qu'ei açò qui voi. En 2011 qu'avètz ajustat un shivau a la bòrda, en lançà'vs dens lo doblatge en occitan, lo vòste primièr long metratge qu'èra donc un dessenh animat intitolat Patata e los amics de l'òrt, e jogavetz lo ròtle de Patata, qu'ac cau senhalar. Donc, çò qui v'a portat, donc, aquera experiéncia dab l'associacion Contam qui gereish lo doblatge d'òbras en occitan? Per díser la vertat, qu'aví començat dab la television francesa en doblatges de Tintin. Tiò. E qu'aví hèit 50 000 personatges d'indians, de chinés, de non sé qué. Voilà. E après, ben, qu'èi passat un casting, atau, tà díser, bon, que cau estar nombrós, jo que disi, mei i a de monde tà's presentar, e mei amuisharà ua dinamica, ua fòrça. Donc, qu'èi hèit un casting de Contam dab Laurenç Labadia, e bon, ben, que soi estat seleccionat, voilà. E après, qu'ei un tribalh qui m'interèssa, mès on soi pas forçadament tostemps ad aise. I a causas qui soi dins a contraemplec, e d'autas on soi plenament dehens. E tà jo qu'ei un exercici hèra, hèra interessant, en fait, de, bon, d'estar dens la pèth d'un personatge e de passar a un aute, e que cau díser tanben, jo qu'ac disi a títol personau, en tot cas, que Laurenç Labadia, qu'ei un tipe iperdoat tà manejar lo monde e, e tà bonificar çò qui son lo monde. Bon, tà concludir, ua parentèsi personau, enfin, còp un parentèsi, pas, que raperam que hasot partida, donc, deu monde qui an fondat, donc, la prumèra Calandreta, la Paulina, que participèt, donc, a la creacion, donc, deu Collègi Calandreta de Gasconha, ací a Pau, e ua promocion, donc, deu Centre Aprene, lo Centre de Formacion deus Regents de Calandreta, que pòrta lo vòste nom. Donc, adara, lo moviment Calandreta, qu'ei quauquarren qu'avètz portat, donc, qu'estot en primièra linha, un actor de primièr plan, es qu'adara at seguitz de luenh, o que contunhatz a vs'tiéner au corrent, o contunhatz a agir concretament, o çò qui hètz? Aquiu que soi a Salias de Biarn, e i a ua escòla bilingua, n'ei pas ua Calandreta, donc m'investeishi tanben un drinòt dens aquestas causas. Jo que pensi que Calandreta qu'ei un moviment qui associa los pairs, los ensenhaires e los aprenents, e que lo monde qui son pas dirèctament concernats n'i an pas la lor plaça, enfin, qu'i an la lor plaça en abondar causas de dehòra o experiéncias, mes qu'ei vertadèrament los actors que son aquestes. Donc, talèu qui jo ne soi pas mei estat actor com pair, bon, qu'èi deishat, e a d'autes de har. Aquiu que contunhi de seguir Calandreta, plan segur, qu'èi participat a, donc, jamai n'at deisherèi càder, qu'at hèi au trubès deus arrehilhs adara, per aliança de familha qui son a la Calandreta Paulina, disem. Mes jo, bon, qu'èi hèit açò taus mainatges a casa, tau collègi Calandreta, ben, qu'aví pres la seguida de monde qui avèn plan tribalhat abans tà hicar açò en plaça. Malurosament, lo me hilh n'a pas podut seguir pr'amor que s'ei retardat d'un an, mes totun que m'èri lançat e qu'aví continuat. Que pensi que, qu'at disi sovent, a Calandreta que son los mainatges qui son bilingues e dens las escòlas bilingues que son las escòlas qui son bilingues e qu'i a ua diferéncia tà jo, c'est-à-dire que tà passar a la lenga entaus mainatges qu'ei mei dificil dens aqueste environament. A Calandreta tanben qu'ei dificil, e a vos, si petit conselh, si'm permeti, qu'ei d'estar hèra mei exigent sus la lenga, sus la qualitat de la lenga. Bon, après, l'important qu'ei d'aver lo medish objectiu. Voilà. Mercé plan, Joan Francés Tisnèr. Dab plaser. E mercé plan vosautes totas e tots d'aver seguit aqueth navèth numèro de Cara e Cara. Tà las prumèras!